Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Bix u yantal u si'ipil wa máax, ba'ax ku yúuchul wa ku beetik wa ba'ax ma' tu chíimpoltik le a'almajt'aano'obo', ba'ax yaan u yil wa yaan taak'in ti' wa mina'an. Ko'one'ex u'uyik. In k'aaba'e' Santiago Domínguez, síijen tu kaajil Muxupip, in xoka'an antropología. Kin tukultike' ya'ab, tumen wa ku beetik jump'éel si'ipil u túul óotsil máake', u túul maaya wíinike', ku je'ets'el k'ab ti'o' tumen mina'an taak'in ti'al u ts'áaj ti' le, bueno, ti' le juezo'ob beyo'. Mina'an taak'in ti'al u bo'otik juntúul licenciado ti'al, tumen le leyo' ma' keeti'. Le máax yaan taak'in ti'e', yaan k'iine' kex ku beet jump'éel ba'al k'aase', kex ku kíins máake', ma' tu k'a'alaj, ma' tu p'éelta'albaj. Ba'ale' le óotsil maaya wíiniko' yaan k'iine' chéen yo'ol u kíinsik juntúul t'ool, juntúul kuuts wa ba'ax u láak'ile', ku yoksa'al u k'a'alajbaj, ku k'a'alaj jayp'éel ja'ab, ya'abkach ja'abo'. Ba'ale' le a'almajt'aano', le ley ku ya'ala'alo', ma' tu je'ets'e' u keet tumen wa ku ts'áaj tu tuukul máake', le u beeta'al le fraccionamiento'ob ku ya'ala'alo', le najo'ob ti'al bey tu paach Jo' wa tu láak' nukuch kaajo'obo', táan u xu'ulsa'al ti' le che'obo', táan u xu'ulsa'al ti' le ba'alche'ob kajakbali'o'. Ba'ale' lelo' ma' tu je'ets'el k'ab ti' le máako'ob tumen, ba'axten, tumen yaan k'iine' ya'ab taak'in ku taasik, ya'ab taak'in ku p'atik ti' le máako'ob ku yano'ob ti' Sagarpa, ti' ba'alo'ob bey, y le máako'ob úunchak yiliko'ob ma' u beeta'al lelo'ob ti' le ba'alo'ob ba'pachulno'obo', ma' táan u jets'ik u k'abo'ob ti' le máako'obo', tumen te'elo' yaan taak'ini'. Bey túun mina'an to'on taak'ino', yaan k'iine' le maaya wíiniko' chéen yo'ol u yokol u tu tso'e' ku k'a'alaj ya'ab ja'abo'. Ba'axten, tumen yáax ba'ax ku ya'alike' le judicialo'ob wa le juezo'obo', ke'iko'obe' jach táaj pendejoech, kan ookol, ok millones, men beyo' yaan ti'al a ts'áaj to'oni', yaan ti'al ka p'áatak techi'. Mu tu tso'e' ba'ax ku beeta'al ti'o', u lo'oxlo'ob, u jajancha'ata'alo'ob, yo'olal ku kano'ob bin ookol. Kin tukultike' le a'almajt'aano', le leyo', ma' jach ma'alob u meyajta'al wey Yucatane', ma' chéen wey Yucatane', tuláakal u lu'umil México, tumen kin wa'alik teche' le máak yaan taak'in ti'e', je'el u pepe'cha'atike' le a'almajt'aano', le máak mina'an taak'in ti'e', ku je'ets'el le a'almajt'aan yo'olalo', kex yo'olal u p'éel chan ba'al ma' ko'oj si'ipile' ku beeta'al, je'ex kin wa'alik ma' sáamako', tak chéen u kíinsik juntúul t'ool, men ku tukulta'ale' táan u xu'ulul ti' le t'oolo', ku je'ets'el k'ab ti'. Kin tukultike' ma' ma'alob. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani', jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob Sedeculta, Conaculta, ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.